Lau, saohagölö ginötö si no labe'e khöma ba zi ma'ökhö, ba fatua lö mafa'ema sambua dua wehede, mawa'ö khö zato mafefu ya'ahowu. Shalom. Nifosumangema keluarga ba nahia andre, Bapa, Ibu, Ina Berkat, dan ira akhima si no mamalua fongambatö si bohou, marafule ni'owalu. Nifosumangema keluarga besar, nifosumangema jajaran pemerintahan desa, Bapak Kepala Desa beserta jajaran, nifosumangema satua mbanua si no so ba zi ma'ökhö andre, nifosumangema göi KBG, Komisi Kategorial si no so ba Stasi Santo Mikael Fanika, nifosumangema ira Komisi Sosial si no berkenan hadir ba zi ma'ökhö andre, dan nifosumangema ira sibaya, si hauga ngasi, nifosumangema göi ira ama ira ina, ira talifusö, ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, lö zara-zara wetaro da si no so ba nahia. Si oföna ta'ani saohagölö ba wa'omasi Lowalangi khöda, ya'ita zamösana, irege ba zi ma'ökhö andre no tola orudu ita, ya'ita beberapa ngasi. Maka ba da'ö, barangkali ba zi ma'ökhö andre keluarga besar, khö zatuama Ama Ina Berkat, ba wamalua lala halöŵö si sökhi. Artinya, dengan no tefalua lala halöŵö si sökhi ba nomo andre, tentunya ba wangandrö famuli sumange Lowalangi ngawalö mbuala si no latema. Maka ba da'ö, ya'aga ira moroi ba gereja Stasi Santo Mikael Fanika, ba lala halöŵö andre si no tefalua, ba mamane wanguma'ö, sambua da'ö lala halöŵö si sökhi. Ya, artinya, na ebua-bua nono matua, tentunya mongambatö. Si manö göi nono alawe. Matarusegö da'a khöra akhima si no mamalua fongambatö ba zi ma'ökhö andre. Barangkali ba wongambatösa na awena-wena lamane-mane omuso dödö. Ya. Aman-aman manö setia. Ya. Ba hiza famalua fongambatö si bohou. Sabölö abua adalah mempertahankan fongambatö. Ya. Hewisa carana mamalua, mempertahankan fongambatö, maka ba da'ö perlu khöda nifotöi ngawalö gera'era si sökhi. Fasara dödö ba keluarga ibarat air laut yang bergelombang. Hadia da'ö, ba wamalua fongambatö si bohou andre tentunya me si bohou ba wamalua ya'ia, oya ngawalö tantangan dan cobaan zinangea lalalui ira akhima samalua fongambatö si bohou. Ba hiza ba daroma li Lowalangi mege imane, ba wamalua da'ö tentunya yang pertama adalah alua wasara dödö. Ya. Ba wasara dödö da'ö ba keluarga, ya'ia da'ö wa lö tola lö'ö saling keterbukaan antara marafule dan ni'owalu. Maka ba da'ö matarusegö da'a khöra talifusöma wa famalua fongambatö andre adalah ya'ita me samati ba khö Lowalangi, tentunya ta'odaligö daroma li Lowalangi. Ya. Ya'ia da'ö ba wamalua fongambatö berdasarkan ita taroma li Lowalangi, wa ya'ia da'ö tafalua wasara dödö. Ba böi olifu ita Lowalangi. Yang artinya, böi arörö ita ba buala, ba hiza'i böi ta'olifugö zamuala. Maka ba da'ö khöra talifusöma, ya'ita si no urahu ba zi ma'ökhö andre, tera-tera khö dalifusöma. Barangkali mege Bapak Lektor, isinggung mege mengenai fao wolo'ö ba gereja. Matarusegö da'a khö nakhima Stefan, barangkali ba zi no numalö, ba akhima andre aktif ia ba kegiatan pemuda ba gereja Stasi Santo Mikael Fanika. Maka dengan no berkeluarga dania maharapkan da'a khö nakhima Stefan. Ya, artinya akhima andre, talifusöma andre, barangkali keaktifan ba zi no numalö, maka tetohugö da'a setelah berkeluarga. Böi dania mane amada lektor mege, böi dania tobali RBT. Ya. Harapan-harapanma da'ö moroi ba gereja, artinya dengan so fongambatö si bohou, maka tetohugö da'ö ena'ö göi ifahowu'ö ami Lowalangi. Hadia harapan-harapan? Hadia gohitö dödö ba ginötö so miföna? Na tafuli ita khö Zo'aya, ba faduhu dödöda wa hadia gohitö dödöda, ba faduhu dödöda wa i'alakhaö khöda So'aya Lowalangida. Andrö börö da'ö, ya'aga moroi ba pengurus gereja Santo Mikael Fanika, dengan komisi sosial, so zi tobali ba wasara dödö, ba matötöna dödö ba keluarga, böi mifaigi moroi ba nilai, maka mifaigi moroi ba wasara dödöma. Andrö börö da'ö khö zatuama, pengurus komisi sosial, Bapak Ama Petrus, tebe'e ginötö. Dan menyusul dania da'a moroi ba KBG Santo Antonius. Hulö si manö zi no mafa'ema, ba fatua lö mafa'ema manö, mawe'e bolo dödö fefu, ba mafuli mawa'ö fefu. Shalom. Ya'ahowu.